Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Jarlif lafkhoer anr-eu saqdeuq garkawv aqduimaf arcuiv cuiv dzawgeuf kar-eu. Maqtaq yawhuiq ngaq yawzaq 13 lafkhoer aqjox boftaq nga laer ngeur nar, nawmaf mirtsaq-euq saqdeuq mae laer aertaq-euq mae. Saqdeuq-aq aryaer huiqdui dui mae arlawr, dui-euq daefzir lafkhoer. Saqdeuq maqdawv nar tiqjeq maqkuir-a. Aqgeu jeq jar khawf saqdeuq maqdawv nar aqduimaf-anr dzaq-eu maqkuir nya arlawr. Aqduimaf gharduq saqdeuq-aq aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teu-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur khawf aqdui-anr nawmaf mirtsaq saqdeuq mae laer aertaq-euq jeq nga arlawr. Aqdui gharduq gardanr coeq-eu lof-aer Jarlif yawoer lafkhoer aqduimaf dzawgeuf hawngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khawf aryaer huiqdui dui gar taef-aer saqdeuq zanqlaf gar yamawr nga arlawr. Aqduimaf Jarlif-anr hawler kar-eu. Uqduq tanq sanqbof yawhuiq nyiq yawzaq 13-anr gui hawngae, nawmaf kharlawr kharsaer-eu yawqjeq navluf-anr saqdeuq yadawv mae laer aertaq-euq gar yamawr nga arlawr. Jarlif heudeuq lafkhoer hawngae, lafov pawpav aqjox par boftaq-euq nga laer ngeur nar, saqdeuq-aq Miqyaer hawr-eu tsawrhaq-euq yawkaq-anr jav-eu dawqma sarjax-euq danzar mae laer aertaq nga arlawr. Sharnoeq paq-aer ghae duidui nga. Saqdeuq-aq Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr dawqma sarjax-euq danzar mae laer aertaq. Aryaer huiqdui dui nga arlawr. Saqdeuq garkawv aqduimaf dzawgeuf hawngae, Lormav-euq zir lafkhoer Lormav dawqdaq heulof-aer tiq mqdaq taq gar yamawr nga arlawr. Yawr aertaq nga laer ngeur nar, saqdeuq hawr-eu nanrma-euq yawshaef lof-aer gardanr coeq-eu tiqjeq maqjav laer khoerlof-aer aertaq nga arlawr. Khoerlof durni Lormav tsawrhaq deuq, luvshuir geuf-eu deuq-anr maqaer, mirkhanq gar mr-eu deuq-anr maqaer, saqdeuq shavnaeq-eu mae laer yasiq-eu mae arlawr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, saqdeuq anq ngaejawr-aq, pyur za-euq mae. Saqdeuq-aq yawpoeq mae arlawr. Heugar aqduimaf par hawngae, Jarlif yawoer lafkhoer-euq zir-anr aqduimaf hawngae, saqdeuq hawr-eu shuir arpoeq tiqkawv nav-aer khav mae jeq arlawr. Tiqkawv nav-aer poeq mae jeq. Shuir tiq baf dar khoermyav ni nar khawf saqdeuq khoermyav ni laer khoerlof poeq mae jeq arlawr. Arhu teungae-euq zir-anr, arhu-euq zir lafkhoer zaqkhav zeur-eu, zaqkhav anq-eu laer baw mae arlawr. Zaqkhav zeur-eu, zaqkhav anq-eu khawf saqdeuq shavnaeq-eu mae laer, arhu Lormav tsawrhaq-euq zirgaq-anr hawler ngae, khoerlof-aer yamawr-eu mae. Jarlif lafkhoer aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Yeqzaqgeqlav yawhuiq 43 yawzaq 24-anr hawngae, pirma deuq jeqzaq-anr saqdeuq laef-awr nae Miqyaer-anr yalawr naeq mae laer boftaq-euq mae. Jeqzaq deuq yur-awr nae Miqyaer-anr kharlawr naeq ngae, saqdeuq yabyav saeq-eu mae, saqdeuq yalaef-eu mae, saqdeuq yasawf-eu mae arlawr. Jarlif lafkhoer gar hawngae, khoerlof mawrlar-eu mae. Yeqzaqgeqlav yawhuiq 16 yawzaq oeq-anr par gui hawngae, zaqdaef le nar cavtanq pyaev-awr ircuf bijuif-eu mae arlawr. Zaqdaef le nar lawr, zaqdaef zaqtiq ghaq daef le nar-aq cavtanq pyaev-awr nae ircuf bijuif-eu mae. Ircuf juif ghaq nar saqdeuq yasawf-eu mae. Saqdeuq sawf ghaq-anr nae hawr-eu taef-aer builoq yaloq-eu mae laer khoerlof aertaq-euq mae arlawr. Yeqzaqgeqlav yawhuiq 16 yawzaq oeq bae khoerlof boftaq-euq mae. Teumirnae saqdeuq-aq aryir yawhuiq nga laer heugar mawrlar-euq mae arlawr. Aqdui daefzir lafkhoer aqduimaf Yawrbav-euq sanqbof-anr par hawler ma arlawr. Yawrbav yawhuiq khof yawzaq khof-anr hawngae, saqdeuq maqkuir-eu jar aqsurghaq jaqnanr-eu jawrnmr laer khoerlof aertaq nga Yawrbav arlawr. Saqdeuq maqkuir-eu jar tiq ghaq maqjaqnanr-a jeq Yawrbav aer-eu, aqyawf-anr khawf maqjaqnanr nya jeq. Aqyawf heulof-aer par aertaq mae, za uv pyur-anr jar kuir laer maqsawr nya laer heulof-aer aertaq-euq mae arlawr. Teumirnae Yawrbav khawfni saqdeuq maqdawv-euq jar-aq maqjaqnanr nya laer boftaq gar yamawr nga arlawr. Teumirnae aryir huiqdui dui nga saqdeuq arlawr. Hawr-eu nyiq lafzaqbaq yawhuiq 13 yawzaq ngaq-anr gui hawngae, aqdui aqkaq sanqbof-anr lawnmr-aq saqdeuq laer maqanr nga arlawr. Aerkhawf maqanr-eu Jarlif-anr hawngae jawr-aq, aqjox yamawr nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, saqdeuq naeq-aer taf-eu maqpov maqpar lar-eu dawqma sarjax-anr ghoe-awr, Irsaqleqlav mirkhanq dawqtawvluf Daqbir hawr-eu zaqdeuq uqdeuq oeqpaq oeqma deuq-anr bif ma laer aercaev taq gar yamawr nga arlawr. Teumirnae saqdeuq-aq aryir yawhuiq nga. Saqdeuq-aq Miqyaer-euq dawqma sarjax naeq-aer tiqkawv laf-anr huiq-awr, Miqyaer-euq dawqma sarjax naeq-aer tiqkawv laf-anr poeq mae. Saqdeuq-aq, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr dawqma sarjax-euq danzar mae laer, uqshoe uqduq tanq-anr sanqbof yawhuiq nyiq, yawzaq 13-anr aqduimaf mawr dzeur ma. Aqyuif nyir deuq-or, saqdeuq-aq, arnavni arzer huiq-eu, saqdeuq-aq, arnavni poeq-eu garkawv aqduimaf yasiq nya ghaq-euq ma. Saqdeuq-aq, heujeq-aer bae dawv nar ngar maqbi kuir ler, khoerjeq-anr dawv nar ngar maqbi kuir ler laer maqpyaer-a lawr. Saqdeuq-aq, khoerlof durni, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu aqduimaf yawqghaq navluf, aqgar irkeuv khawf, aqgar jawrluf khawf, aqjeq mrluf-eu lawhawr-eu khawf, saqdeuq lof-aer durni, aqcawq gharduq gardanr coeq-eu lafkhoer yawdaef daef gar Aqda Miqyaer geufmawf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, nawmaf mirtsaq-euq saqdeuq mae laer aertaq-euq mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae gardanr coeq-eu, saqdeuq lof-aer arpoeq baw-eu, saqdeuq lof-aer gardanr coeq-eu, saqdeuq lof-aer aqcawq-anr bi kuir ler-eu, Miqyaer-euq zaq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur laer, iqnan Jarlif ardeuv-eu ghoe nae heulof-eu ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yawqha nav khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur. Aqmeq.